Ah, ce biel tornâ a viodius, amîs golosons di YoupalTubo. Ce che us ai puartât vuê al è pardabon speciâl, parcè che nol è tant facil di cjatâ, soredut par me che o soi da Basse. O ai vût di cori cetant par cjatâlu, robis che la prossime volte mi conven cjapâ l'avion di Roncjis par spesseâ. Ce faduris! Però il bonbon che us fasarai viodi ca di pôc al è tipic di une part dal Friûl ocidentâl, che cualchidun in chest canâl al à za tratât. O vês capît? No mo? Sì, us puarti in Val Tramontine, ma cence fâ fadure, o lin cul stomi. Alore, vêso capît di ce che o soi daûr a cjacarâ? Sù mo, che al è facil, al fâs ancje rime. Ce? Il muset di mê agne Nine? No mo, no, aghe, aghe. Fantats, e je la pitine! Gno tesaur. O disevi, cheste piçule balute di aur cuntun cûr biel ros e je un salât, o ben, un salume, che nol è propit salât. Oh, Nicolas, dâstu di mat? Po si sa po! Us conti miôr. I salâts normâi, par jessi cussì clamâts, a àn di jessi insacâts tal budiel, sedi che al sedi artificiâl o naturâl. La pitine, invezit, e ven dome passade te farine di polente, e vonde. Tornìn indaûr di 200 agns, o ben al cricâ dal 1800. La pitine e nas tal cûr des monts pordenonesis come un plat tant tant puar, fat cun chê pocje cjar che lis fameis a sparagnavin maçant lis bestiis dal curtîl, tant che pioris e cjavris vecjis. Po a zontavin il saìn, e cuant che a vevin fortune, ancje la paisse, cuasi simpri di frodo, tant par restâ sintonizâts. Prime robe, si netave la cjar e si taiave a tocuts picinins, parsore da pestadorie, cuntun curtisson clamât manarin. Po dopo, lis balutis di polpetis a vignivin passadis inte farine di polente, parcè che se no jerin purcits, nuie budiei. E vie tal fum dal fogolâr! No si cjatin tantis testimoniancis su chest prodot, nancje scritis, e cumò us dîs parcè. Al jere un plat puar che za lis fameis puaris a fasevin fadie a tirâ dongje. E duncje nol jere condividût cu lis fameis plui sioris. Cun di plui nol vignive doprât par scambiâsi robis, e duncje no si lu cjate scrit intun regjistri contabil. La pitine, clamade ancje peta inte zone di Andreis o petucia tal dulintor di Claut, e je il risultât bielon di une condizion straordinarie e uniche tal so gjenar. La materie prime che e ven doprade, il mût di lavorâle e il microclime che si cjatave, dentri sec, fûr frêt e umit, a son elements fondamentâi par rivâ a cheste cjar stagjonade, ma no suiade. Ben po, fantats, o stin cjacarant di une robe cussì perfete che forsit dome la secuence di Fibonacci e pues svicinâsi. Intal 1989 il becjâr di Tramonç Disore, Mattia Trivelli, al à presentade la domande di regjistrazion de marche Pitina al Ufficio Italiano Brevetti. Juste un 30 agns dopo, tal 2018, e je stade ricognossude cu la denominazion IGP. In dì di vuê la pitine e ven produsude cun machinis modernis, buinis di tignî in vite la produzion di un prodot che ancjemò tancj furlans no cognossin, o miôr, che fin cumò no cognossevin. Po ben, o disarès che us ai emplât il cjâf pardabon, anìn a emplâ il stomi cumò. Nol esist limit ae imagjinazion, e par sigûr no ae mê. Duncje cumò us fâs viodi une preparazion culinarie di no crodi. Fruts, dopo tante fadure, cumò e je rivade la mê part preferide. Magnaculis cu la pitine. Cumò cercìn. Però jo achì, jo me le finìs. Fruts, buinissimis. E cheste volte, plui che bon pitic, o disarès buine pitine. Indulà laiso? Fracait il poleâr e notaitsi al canâl, che chissà ce altris robis buinis che a vegnin fûr. Mandi!